بجلی چمکی رہی ہے، بادل گرجی رہے، بارش پہنچی ہی پہنچی ہے۔ اے تساں چیک کرو، بجلی کس طرح چمکی رہی ہے۔ بارش جیڑی اچھسی نا، او بہت ہی زیادہ طوفانی اچھسی ہے، جس طرح بجلی چمکی رہی ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تس تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت پھر حاضر ہاں جی ایک نویں ویڈیو کنی تے۔ اج نا اگر تساں موسم چیک کرو، تھوڑی دیر پہلو آسمان بالکل صاف ستھرا سی ہے، ماڑے تکنے تکنے اے جھڑ پے تے نال ہی ہوا آئی ہے۔ تے موسم ہن بارش آلا بننا شروع ہوئی گیا، پر حالات لگنے کونی ہے کہ بارش ایسی ہے۔ اے اللہ بہتر جاننا ہے کہ بارش ہوسی یا نہ ہوسی ہے، کیونکہ اللہ نے اگے کوئی زور نہیں ہے، او دھپے چ وی چاہنا ہے بارش برسائی سکنے۔ تے بادل بنتے ہون تے چاہے تے بارش نہ ہوئے۔ اس ویلے اپنے گھر چ ہی موجود ہاں، گائیاں تے بچھیاں کری رہیاں انجوائے، چرا شرا کری رہیاں۔ کیونکہ اج کل کترے نا سسٹم شروع ہوئی گیا، بارشاں ہوئیاں تے باڑیاں نیلا کافی ہوئی گیا، تے ہن گائیاں نیلے پٹھے کھائی نے تے کری رہیاں انجوائے۔ تے گائیاں نا دودھ جیڑا ہونا نا، او وی نیلیاں پٹھیاں نال ہی ہونا اے۔ سکیاں پٹھیاں نال دودھ سکی جانا تے نیلیاں پٹھیاں نال دودھ بنی اچھنا۔ تے کچھ دیہاڑے پہلو ساڑی گاں سوئی سی، اس نی بہری ہن ناچ کودا کرنی ہے، لتیں اس نے چ ہن جان شان پئی ہے۔ اے جسلے چھالاں مارنی نا، پھر تکنے آلیاں چھالاں مارنی ہے۔ جیویں اس اڑکاں اتنیاں مارنی نا، اتنیاں اڑکاں مارنی نا، تے اسی بریک لگنی کونی اے۔ تے اس وجہ سے اساں اسی بنھی رکھنے آں۔ کھولو نا تے اسی تے لپڑائی نہیں دینی۔ موسم چلی رہیا بہار نا، یعنی کہ شجر کاری والا موسم چلی رہیا۔ بوٹے کنڈے سن، اے وی ہن مولنا شروع ہوئی گئے۔ جنہاں بندیاں بوٹے نویں لائے سن، تاں او وی بوٹے ہن پھٹنا شروع ہوئی گئے۔ تاں اساں بوٹا لایا سی، اے تے سکنا شروع ہوئی گیا، اے نیلا کونی ہویا۔ اس بوٹے نی کوئی زندگی کونی سی ماڑے حالے۔ زندگی اس نی ہونی سی نا تاں اے مولی چھیر۔ گھر تاں سوئی چیک کرایا، پر اودا ہے گیٹ۔ تے ماڑی مرضی ہے انہاں گیٹاں نا میں کنڈا کھولاں یا سنگلے ہی ہتھ۔ تے جلنے آں باہر اور تساں کی چیک کرانے آں جی اپنا گراں۔ تو پہلے اسی کی ماری انہیں مڑی تک کنڈی تاکہ مال ڈنگر اندر نہ اچھے۔ باہر نکلتے ہیں تے ساڑی نظر پئی آ اپنے بکروٹیاں پر۔ اے اتھا کری رہے آرام دھپے وچ، کیونکہ انہاں کی سردی لگی رہی ہے، اے دھپ سیکی رہے۔ بکری تے بیٹھی ہوئی چھاواں جنڈی نے، اسی ذرا دھپ لگی رہی ہے، او لوائی رہی ہے چھاں۔ تے باقی ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی سارا گراں اور اس نا ویو، تے گراں نا ناں ہے جی خیری بالا۔ اتھا تساں کی اک دو گھر ہی نظر آسن، پر مین جیڑا گراں ہے نا، او انہاں بوٹیاں سوں پچھے ہے۔ او اس تساں چیک کراساں۔ اس نا ویو تکنے والا ہی بننا ہے جی۔ گھروں نکلی تے میں باہر آیا، گرائیں نی جانب سا ٹور سی ہے، تے راستے ہی اساں کی بہت ہی عجیب بوٹی نظر آئی ہے۔ پتر تاں اس نے ہے کونی ہے، اگر ہے وی ہے تاں او کنڈے ہی ہے۔ اے تساں بوٹی چیک کرو ہے، فرسٹ ٹائم تساں اے بوٹی چیک کیتی ہوسی ہے۔ اگر اے بوٹی پٹنی پئی جائے، کپنی پئی جائے، تاں بندہ اسی کی ہتھ کتھے رکھے؟ تاں پوری پوری سیفٹی ہے اس نی۔ نہ اسی ڈنگر کھانا ہے تے نہ ہی بندہ اسی ہتھ رکھنا ہے۔ تے اس بوٹی نی جیڑی پرورش ہوسی نا، او میں آخنا صحیح کھلی ہوسی ہے۔ اگر اس بوٹی نا بیں ہویا تے جے جڑ ہوئی ہے تے ظاہر ہے تھوڑا ٹائم زیادہ لئی جاسی ہے۔ تے جے بیں ہویا نا اس طرح تے پھر پھیلسی چنگی ہے۔ نہ صرف اس نے پتیاں پر کنڈے، بلکہ مین تنے پر وی کنڈے ہی کنڈے۔ تے بوٹے اتھے 20 سو 15، جیڑی اتھا انہاں ماری وی آ تباہی۔ اس جا اسا بوٹیاں سارا قبضہ آ۔ اتھا ہور تاں کوئی چیز نظر ہی کونی اساں اچھنی۔ صرف ایہا بوٹی اساں کی اتھا نظر اچھنی۔ اگے اساں جائی رہے ساں گرائیں نی جانب، تاں راستے ہی اساں کی ایک ہور چیز نظر آئی۔ اے اس باڑی نی تساں حالت چیک کری کنو ہے۔ تے تکی تاں تساں پتہ لگی گیا ہوسی، اے جیڑے کم ہے نا، باڑیاں چوں سوراخ کرنے آلے اور منہ مارنے آلا، اے کم باہرلے نا ہی ہے۔ اس باڑی پوری نی اس ماری اڑی ہے تباہی۔ جگہ جگہ تساں چیک کرو ہے، کھڈے ہی کھڈے بنتے۔ اے باڑی کسے کمے نی کونی رہی ہے کہ اسی بندہ ہن فصل اگایا۔ ہن نواں سیزن ایسی ہے، تاں پھر جے تے اسی کنک ہوئی سکنی ہے یا باجرا ہوئی سکنا، تاں ویسے اس نے کوئی حالات کونی ہے کہ بندہ اسی چ فصل اگایا۔ باہرلیاں تباہی اتنی ماری ہے نا، اتنی تباہی ماری نا، کہ اتھا اساں ہن ٹرن نہیں ہونا ہے۔ تاں فصل اس نے وچ کتھوں ہوسی ہے؟ کیونکہ باہرلیاں اس باڑی نی کوئی شکل صورت تاں چھوڑی کونی ہے۔ گراں تاں تساں بہوں تکے ہوسن ہے، پر جیڑی گل ساڑے گراں خیری بالا وچ ہے نا، او کسے وچ نہیں ہے۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت گراں ہے۔ جسلے اساں اتھے اچھنے آں نا، تاں اس ویلے پیسے ہوئی جانے پورے۔ ساڑے گراں وچ سارے گھر یوکے آلیاں نے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اک سوں اک خوبصورت تساں کی کوٹھا چوارا اتھا نظر ایسی ہے جی۔ تاں تکی تے دل گارڈن گارڈن ہوئی جاسی ہے۔ سارا گراں ایک طرف اور اس نے سینٹر وچ گرائیں نی بن۔ تاں جسا اے بن بھری ہوئے، تاں پھر ویو جیڑا ہونا نا، او نرالا ہی ہونا۔ ہن دعا کرو اے بارشاں کھلیاں ہون، تاں پھر تساں کی اس نا ویو چیک کراں، تاں تساں وی آکھسو جی ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اور سارے گراں وچ یوکے آلیاں نا ایک سوں ایک خوبصورت گھر موجود ہے۔ اور اے گھر ہزاراں تے لکھاں آلے نہیں، بلکہ کروڑاں آلے۔ اور یوکے آلیاں نے گھر بننا رکی نہیں گئے، اجے سٹل یوکے آلیاں نے گھر نویں بنی رہے جی۔ واپسی ہوئی سی ہے گھر، جیسا کہ تساں کی پتہ سی کہ موسم ہونا پیا خراب، جھڑ چڑھنے پئے، آسمان بالکل کالا سیاہ ہویا ہویا۔ ظاہر ہے رات ہے تاں آسمان تاں کالا ہوسی ہے، اے اس نیرے نی وجہ سوں کالا نہیں ہویا۔ ظاہر ہے اپر بنتی وی ہے بارش، آواز وی تساں کی آئی رہیا ہوسی ہے بادل گجنے نا۔ تاں بارش پہنچی ہی پہنچی ہے، ہوا تاں پہنچی آئی ہے، بڑی تیز ہوا چلی رہی ہے۔ منجاں تے گائیاں اساں کیتیاں اندر، تے نال ہی کیتی ہے بکری اندر۔ انہاں کی اساں اتھا بدھا ہے، اے ہن اتھا آرام وغیرہ کری رہیاں۔ انہاں کی اساں سردی سوں بچائی رہے آں، دروازہ کرساں بند۔ انہاں کی اساں ہن گائیں تے بکری کی اساں کرساں بائے بائے، ٹائے ٹائے۔ صبح ملاقات ہوسی ہے۔ انہاں کی اساں ڈک دینے آں۔ ادھر سیٹنگ صحیح کرنی پیسی ہے دروازے نی۔ لو جی، اے تاں اندر آ گئے بند، انہاں کی ہن اساں ڈک دتا ہے اندر۔ تالا شالا وی لانے آں۔ تاں باہر نی صورت حال اس ویلے ٹھنڈی ٹھار ہے۔ بجلی چمکی رہی ہے، بادل گرجی رہے، بارش پہنچی ہی پہنچی ہے۔ تاں اساں وی اپنا راہ لوڑی رہے کہ سیدھا اساں کی راستہ لبھے۔ جلاں اساں وی گھر اس بارش اچھنے سوں پہلوں پہلوں۔ تے بجلی تاں بڑی سخت چمکی رہی ہے، اس سائیڈ ساروں خاص کری۔ تے بارش جیہڑی اسی نا، او وی اسے طرفوں ہی اسی ہے۔ تے دیہاڑی تساں کی گرائیں نا ویو چیک کرایا سی۔ اس ویلے تاں لو سی آ، تاں ہن گرائیں چ لائٹاں بلی رہیاں۔ اے ویکھی نا تساں، بجلی کس طرح چمکی ہے، بڑی سخت بجلی چمکی رہی ہے، اللہ خیر ہی کرے۔ بارش جیہڑی اسی نا، او بہت ہی زیادہ طوفانی اسی ہے، جس طرح بجلی چمکی رہی ہے۔ اے تساں چیک کرو، بجلی کس طرح چمکی رہی ہے۔ بادل جسا آپس وچ گرجنے نا، ایک تاں آواز پیدا ہونی ہے اور اس توں بعد ہی بجلی چمکنی ہے۔ تے بجلی تاں بہت ہی سخت چمکی رہی ہے۔ آخنے جسا بجلی چمکنی ہے نا، تے تساں اندر چلے جاؤ۔ ہن ماڑی وی مرضی ہے کہ میں اندر ہی چلا جاں، اپنے آپ کی بارشاں سوں بچاں، مین کہ بارش اچھنے سوں پہلے ہی میں گھر چلا جاں۔ تاں باہر ویسے وی دسنا کچھ وی نہیں ہے۔ تاں اس بجلی نا اساں کی کوئی پتہ نہیں ہے کہ اے کتنی دیر ساڑا ساتھ دیسی ہے، کیونکہ جسا وی آندھی طوفان اچھنا، بارش اچھنی نا، تاں بجلی ساڑی پہلوں بند ہونی ہے۔ تاں بارش اگے ہوئے یا نہ ہوئے، اے کم ساڑا ضرور ہونا ہے کہ بجلی بند کرو اور عوام کی نیرے چ رکھو۔ اج نی تساں ویڈیو تکی ہے۔ اج نی ویڈیو جیڑی سی نا، او موسم بارے سی۔ دیہاڑی نے ٹائم موسم صاف ہونا ہے، پھر آہستہ آہستہ موسم خراب ہونا شروع ہوئی جانا، پھر راتی بارش ہوئی جانی ہے۔ اجاں بھی بارش گئی کونی ہے، سٹل اسے طرح بولی رہی ہے، بادل گرجی رہے، بجلی چمکی رہی ہے۔ اے جے اللہ پاک نا شکر ہے کہ بجلی نہیں بند ہوئی ہے اس سخت موسم وچ بھی، کیونکہ جسا بھی بارش آئی ہے نا، تے ساڑی بجلی بند ہی ہوئی ہے۔ بھاویں گھنٹہ بارش ہوئے، 2 گھنٹے بارش ہوئے، پر بجلی ساڑی جیڑی بند ہونی نا، او 24 گھنٹیاں آستے بند ہوئی جانی ہے، پھر بجلی اساں کی نظر کونی اچھنی ہے۔ بجلی جے ہے آ، گراں سارا روشن ہے، بجلی سٹل اسے طرح چمکی رہی ہے۔ سردی چ اضافہ ہوئی گیا، تے بارش ہونے سوں بعد ہوا بھی کھلی گئی ہے۔ اے بھی بارشاں نال ہی ڈیپینڈ کرنی سی کہ بارش ہوئے تے میں رکاں آ۔ تے جیسے ہی بارش ہوئی نا، تے ہوا بھی کھلی گئی ہے۔ تے آسماناں بادل بھی ہن نئے بنی رہے، پہلے تے ہن سپیل ہوئی گیا۔ بجلی اجاں سٹل اس جانب سوں چمکی رہی ہے۔ پتہ چلنا کہ اجاں بارش گئی کونی ہے، دوبارہ پھر ایسی ہے۔ تے بڑی سخت بجلی چمکی رہی ہے، نارمل بھی نہیں چمکی رہی ہے۔ جس طرح بھی اس طرح نی بجلی چمکی نا، تے جے بارش ہوئی نا، او تے بہت ہی سخت ہوئی ہے۔ تے بارش کھلتی سی، میں نکلتا ہاں باہر، تے میں ہن لگنا پھر اندر جانا پئی جاسی، کیونکہ بارش اجاں گئی کونی ہے، بارش مڑی تے لگی اچھنی ہے۔ تے باقی اج نی تساں ویڈیو تکی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ بارشی تے خوب انجوائے کیتا ہوسی ہے تساں۔ باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تے معاف کریو، تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔